Бур лун, дона войтыр. Менӧ шуӧны Людмила Николаевна. Уджала Маршак нима челядьлы небӧгаинын. Нимкодь, мый пырӧдчинныд коми кывлӧн сӧстӧмлунлы сиӧм сёрниӧ. Пасйышта: гӧгрӧс пызан ӧтувтӧ ставӧн 30 гӧгӧр мортӧс, кыдзи карысь, сідз и Кулӧмдін, Сыктывдін, Сыктыв, Кӧрткерӧс, Луздор, Койгорт да Эжва районъясысь, велӧдан да культура юкӧнын уджалысьясӧс, наукаын да СМИ-ын нырччысьясӧс. И сідз. Талун ми сёрнитам коми кывлӧн сӧстӧмлун йылысь да кутшӧм ногӧн кывлысь коланлунсӧ, мичлунсӧ, аслыспӧлӧслунсӧ ми вермам паськӧдны ӧтуввез отсӧгӧн. Кутшӧм ас му туялан, кыв да литература нимӧдан уджтасъяс пӧртчӧны олӧмӧ. Медводз ме сета кыв Федина Марина Серафимовналы, филология кандидат, доцент, кыв технологияяс сӧвмӧдан шӧринӧн веськӧдлысьлы. Сёрнитан визьыс: нӧшта ӧтчыд коми литературнӧй кыв гижан нормаяс йылысь. Кор ми сёрнитам коми кывлӧн экология йылысь, коми кыв видзӧм йылысь, медводз колӧ видзны именно сылысь сӧстӧмлунсӧ, сылысь нормаяс. Мыйла тайӧ татшӧмыс артмӧ? Мыйла вот гижан культураыс кутіс усьны, то есть усьӧ, и мыйла вот ошибка гижан ногыс быттьӧкӧ нин регыд лоас нормаӧн. Но ӧти-кӧ, наверно, тайӧ подуласьӧма сы вылӧ, мый лёка тӧдӧны гижан ног нормаяссӧ. Мый асьным ог тӧдмасьӧй, ог пырӧ, ну, если кӧ сомневайтчам, например, кыдзи правильнӧ гижны, либӧ тадзи гижны, либӧ тадзи гижны, миян мукӧддырйи аслыным овлӧ дыш пыравлыны словарь, видзӧдлыны, кыдзи жӧ сійӧ гижсьӧ. Да. Мӧд-кӧ, наверно, вот тайӧ коми кыв кыдз абу чужан кыв программаӧ вуджӧмыс сетӧ ассьыс результатъяс. Сэні жӧ велӧдӧны сӧмын сёрнитны. А гижӧм вылӧ зэв этша кад мунӧ. Да и кор ми велӧдам чужан кыв, коми кыв кыдз чужан кыв, сэні кадыс именно гижан ног вылӧ тшӧтш сетсьӧ абу зэв уна. Ну и, наверно, коймӧд помкаыс, мыйла тадзи артмӧ, зэв уналӧн мыйлакӧ ӧні заводитіс подуласьны сэтшӧм принцип вылӧ: кыдзи кӧсъя, сідзи гижа. То есть меным законъясыс абу указ. Считала. Вот тайӧ принципыс, кыдзи кӧсъя, сідзи гижа, торъя нин ёна петкӧдчӧ ӧтуввезын. Контактын видзӧдам кӧ да, коді кӧсйӧ кыдзи гижны, ошибкаӧн, не ошибкаӧн, ну и всё. Мыйӧ тайӧ ставыс вайӧдас? Вот водзӧ кӧ кутам тадзи ошибкаясӧн гижны, ог кутӧй пыдди пуктыны коми кывлысь нормаяссӧ. Ӧти-кӧ, действительно, миян ставнымлӧн и коми гижӧдлӧн культураыс усяс, тшупӧдыс. Кутам лыддьыны водзӧ вылӧ небӧгъяс, кӧні ошибкаяс паныдасьлӧны, газетъяс, кӧні гижӧмаӧсь ошибкаӧн, вывескаяс, кӧні ошибкаяс тоже коми кывйӧн гижан ног, документъяс, официальнӧй документъяс тоже, кӧні лоасны ошибкаяс. То есть тайӧ сэтшӧм быттьӧкӧ лавинообразнӧй процессыс мунӧ. И мӧд-кӧ, мыйӧ тайӧ вайӧдас, коми кывлӧн, коми литературнӧй кывлӧн подулыс, нормаясыс, найӧ вермасны дзикӧдз дзугсьыны. А дзикӧдз кӧ ми асьным нормаяссӧ дзугам, ог кӧ кутӧй кутчыны, значит, и действительно тайӧ лоас лёктор. Ме ог висьтав, мый коми литературнӧй кывйыс кулас, но ми вӧчам сылы кутшӧмкӧ вот татшӧм лёкторъяс. Мый жӧ позяс вӧчны, мый медым тайӧс, ну, дугӧдны тайӧ процессӧ. Аддзанныд менсьым, да? Экрансӧ. Вот орфография туй правилӧясыс. Татчӧ ми пуктім став восяыс, мый вӧлі. 30-ӧд вося. Но кодлы интереснӧй. И вот ӧнія орфография правилӧясыс. Сійӧс позьӧ восьтыны вот тадзи. Так. И видзӧдны татысь. Но ыджыдджыка кӧ восьта, вот татшӧм. Адресыс миян сайт вылас, wiki.komikyv.com. Тані позьӧ любӧй нажмитны. Тіян кӧ абу орфография правилӧясыс, верманныд татчӧ пыралыны и татысь видзӧдлыны. Водзӧ, ёртъяс, ми вӧчим зэв интереснӧй тор, кор ті гижанныд, верманныд проверитны асьныд гижан ногсӧ автоматически. Шуам. Так, гижам кутшӧмкӧ кывъяс. Ну, например, ті гижинныд кодлыкӧ письмӧ, и сэні вӧлі сэтшӧм кыв, ну, например, гижам медшӧр. Медшӧр. Так. Лежнӧг. Так, ну и сідз водзӧ, да? Так, или, например, ещё. Истӧг. Но, и, так, ми гижам ошибкаясӧн. Ті верманныд нажмитны, вот татчӧ личкыны. Тіянлы сетіс результатыс сразу. Петкӧдліс, мый тайӧ кык кывйыс ті гижамныд неправильнӧйӧн. Тайӧ зэв ёна отсалас учительяслы и библиотекарьяслы. Кор ті гӧтӧвитанныд кутшӧмкӧ материал, верманныд текстсӧ загрузитны, сразу проверитны, аддзинныд кутшӧм ошибка, исправитны тані. Марина Серафимовна, неуна... Да. Да, кад серти. Хорошо. Так. Всё, тіян ставыс правильнӧ. Ті верманныд ещё загрузитны аслыныд вот татшӧм сервис проверки правописания, вот коми кыв тані. И сійӧ тіян кутас визьнитны асланыд компьютерын, сідзжӧ кыдзи кор ми гижам рочӧн. То есть тайӧ ставыслы отсӧг вылӧ. И ми чайтам, мый татшӧм ногӧн ми должнӧсь кутны ассьыным вылын тшупӧда грамотносьнымӧс, и миян ставыс лоас водзӧ вылӧ бур. Аттьӧ зэв ыджыд, кора прӧща, ме сёйи уна кад. Абу сідз, Марина Серафимовна, ті кадсӧ энӧ сёйӧ, бура висьтасинныд, ыджыд аттьӧ тіянлы. Сы вӧсна мый тайӧ збыльысь колана тор. Татшӧм системаяс отсӧгӧн тэ верман асьтӧ прӧверитны. А ӧні кывсӧ сетам Коми Республикаса Национальнӧй библиотекаын уджалысьяслы. Здравствуйте всем. У нас должна была, конечно, эту акцию придумала и задумала Елена Логинова, библиотекарь наш. Слышно меня? Но вот, к сожалению, она со звуком, немножко проблемы у неё, и поэтому, если позволите, я расскажу о... Мы тему заявили «Мемориальная функция библиотек» на примере акции «Республика помнит, республика чтит». Когда все мы были поставлены в условия работы онлайн, то, конечно, встал вопрос, а как провести какое-то мероприятие к Дню Победы? Ведь это не весёлая тема, то есть онлайн всё равно идут лучше занятия весёлые, какие-то развлекательные, да, контент такой. А тема войны, она в любом случае не может быть, ну, скажем так, хи-хи-ха-ха. И хотелось бы что-то ещё такое сделать, чтобы это могло использоваться как бы как в помощь какую-то. И тогда пришло решение вот провести сетевую акцию, к которой многие из вас подключились, за что всем, конечно, большое спасибо. «Республика помнит, республика чтит». Суть акции была такой. В каждом селе, в каждом даже самом маленьком населённом пункте, в деревне есть какие-то памятники, мемориальные комплексы, какие-то обелиски, памятные доски, которые посвящены войне, так или иначе, то есть участникам войны, какому-то событию там. И мы решили, что их, то есть мы в основном все знаем памятник, вот, «Вечный огонь», вот это вот мемориальный комплекс, да, и, в принципе, ну вот, и каждый в своём селе. И нам пришла в голову идея собрать все информацию, мы вот как бы её назвали «Победные достопримечательности», то есть которые посвящены были Дню Победы, воедино. Мы объявили эту акцию. На сайте разместить присылаемую вами информацию. Был создан раздел «Скульптура». По районам мы его разделили. Надо сказать, что очень активно откликнулись муниципалитеты, потому что, ну, это было неожиданно для нас с точки зрения того, что откликнулись активно, то есть присылали не по одному памятнику, а присылали, например, в каждом селе, то есть, по-моему, сейчас я не совру, Кайгородок у нас прислал около 16, то есть эта информация была только доступна Кайгородскому району, а 16 памятников, которые посвящены такому большому, большому событию. И Стали присылать люди, коллеги вот эту информацию. Мы ее всю аккумулировали и затем стали размещать на сайте. Если мы говорим про статистические данные, мы получили более 70 сообщений о памятниках, 77, если быть точными. Кое-какие памятники, мы уже знали информацию о них, они были уже размещены. Ну вот получается, что в рамках акции мы пополнили ресурс «Культурная карта» как бы плюс 65 памятников. Но это ошеломительный результат, который мы, ну, мы на такой, честно, не рассчитывали, потому что мы думали просто каждый район по одному памятнику, то есть 20 памятников, а у нас получилось 65. К 20 памятникам уже, о которых была информация у нас, мы добавили фотографии, которые присылали люди, они просто приходили. Режим самоизоляции, надо сказать, соблюдался, это были одиночные выходы к памятнику. Они фотографировали или снимали. Просили мы информацию о скульпторах. Ухта, например, молодцы коллеги, они очень нам подробную информацию присылали о своих обелисках и памятных досках. И, соответственно, то есть пополнился ресурс не только информацией о самом памятнике, но и о скульпторе, что немаловажно, когда был установлен памятник. И, в принципе, тоже такое, если про статистику говорить, в основном большинство, как бы, большая часть памятников была установлена к 30-летию Победы. То есть в 75-м году очень много обелисков было установлено в районах. То есть 30-летие отмечали очень широко. Если даже говорить с точки зрения статистики лично к посещаемости группы ВКонтакте, ну, это тоже сейчас для всех нас немаловажно, потому что, ну, работа в любом случае, сейчас, секундочку, я к экрану просто глаза подведу, какой отклик нашла акция. Когда мы ее объявили, это было 24 апреля, просмотр страницы вот с этой новостью 4000. То есть вы сами можете понимать, что чем больше просмотров, тем больше отклик. Более 15 репостов и, ну, что-то около там 100 отметок «нравится». Почему я как бы на этом тоже останавливаюсь? Потому что мы сейчас все поставлены в такие условия, когда нашу работу в том числе проверяют по работе в соцсетях. И, ну, вот эта акция, она показала, что сетевые акции, они хорошо, как сказать, хорошо идут у людей и находят отклик. И тема войны, очень многие написали, что спасибо большое, что вы эту тему подняли, что да, действительно. И еще раз, я несколько сумбурно говорю, повторюсь, для меня неожиданно было выступать. Алена, займите коми вылын гижесь доклад. Вся информация, да, вся информация находится на сайте «Культурная карта Республики Коми», раздел «Скульптура», и там все по районам. Хотелось бы спасибо огромное сказать особое Усть-Куломскому району, Койгородскому и Ухте, которые прислали очень много информации, повторюсь. Коллеги, спасибо большое. И, естественно, как бы это наше общее дело, и мне кажется, вот такая акция, ее стоит взять на вооружение, как сохранение памяти. Вот именно мемориальная функция, она здорово сработала, мне кажется, на примере этой акции. Всем спасибо, еще раз извините за сумбур. Аттьӧ зэв ыджыд Снежаналы, збыльысь ме кӧсъя содтыны, мый тая вот татшӧм сяма акцияясыс зэв коланаӧсь. И нӧшта мый бурыс вот тая акцияыслӧн, именно Национальнӧй библиотекалӧн акциялӧн, сылӧн эм, сідзи шуам, масштабнӧй кывкӧртӧд, тая культурнӧй карта сӧвмӧдӧм. Сэні эм ставыс, и сія вот миян отсӧгӧн, кор ми ӧтвыв ставным кутам уджавны тая культурнӧй карта вылас, сія разделъясыс, вот сэн ведь абу сӧмын памятникъяс, сэні зэв уна раздел, код вылын колӧ на уджавны, и ӧтвыв колӧ уджавны. И сійӧс кӧ ми кутам ӧтвыв сӧвмӧдны, то миян лоас сэтшӧм ыджыд база данных, и именно ичӧт сиктъяссянь кӧ тайӧ став ёльыс кутас паськавны ыджыд юӧдз, саридзӧдз, тайӧ лоас зэв бур, сы вӧсна мый ӧти местаысь кӧ миян, шуам сідзи, читательяс и, ну, простӧй морт вермас аддзыны тайӧ став юӧрсӧ, тайӧ зэв буртор. Аттьӧ зэв ыджыд Снежаналы сёрнитӧмысь, и аттьӧ зэв ыджыд татшӧм ыджыд колана удж нуӧдӧмысь. И ми нуӧдам сёрнисӧ водзӧ, миян дорӧ пырӧдчисны эз сӧмын библиотекаын уджалысьяс, но и Коми культура шӧринын уджалысьяс. Ме аддза, мый Катя миянкӧд тані, Екатерина Битнер, сылӧн, наяслӧн тоже зэв интереснӧй аслыспӧлӧс проект «Лыддьысям и гижам комиӧн». Сетам Катялы кыв. Ладно, да? Да, Катя, сёрнит. Бур лун нӧшта ӧтчыд. Кольӧм во Сыктывкарса Коми культура шӧринын ми котыртім выль уджтас, шусьӧ сійӧ «Лыддьысям комиӧн». Тавосянь шусьӧ «Лыддьысям да гижам комиӧн». Кыдзи чужис уджтасыс? Асьныд тӧданныд, мый гежӧд морт ӧнія кадӧ лыддьысяс окотасьыс, босьтлам небӧгсӧ ёнджыкасӧ удж серти либӧ велӧдчысьяс тоже тшӧктӧм серти жӧ тайӧс вӧчӧны, вӧчлӧны кӧ вообще. Та вӧсна ми мӧвпыштім, мый колӧ ышӧдны йӧзсӧ лыддьысьны комиӧн миянкӧд ӧттшӧтш. Кутшӧм могыс уджтасыслӧн? Ӧти-кӧ, сійӧ сетӧ позянлун кодлыкӧ сӧмын на тӧдмасьны коми гижӧдъясӧн, а кодлыкӧ казьтыштны найӧс. Кад кольӧм мысти кӧ пӧ тайӧ небӧгсӧ киад босьтан, шуӧны, мый видзӧдласӧ сы вылӧ вежсьӧ, вермасны мыччысьны вообще водзті тыдавтӧм торъяс. И тайӧ уджтасӧ пырӧдчысьяслӧн висьталӧм серти збыльысь сідз. Мӧд-кӧ, дерт жӧ, комиӧнас лыддьысьӧмыс озырмӧдӧ коми ногӧн мӧвпалӧмсӧ. Коймӧд-кӧ, ми кӧсйим чукӧртны ӧтилаӧ уна сикас йӧзӧс, разнӧй арлыдаӧс, разнӧй профессия войтырӧс, да накӧд сёрнитыштны коми литература йылысь, юксьыны ӧта-мӧднымкӧд видзӧдласӧн гижӧдъяс вылас, медым видлыны выль боксянь видзӧдны, видзӧдлыны на вылӧ. Кыдзи ми нуӧдам тайӧ паныдасьӧмъяссӧ? Дерт, кольӧм во ми паныдасьлім шӧринын, а таво карантин вӧсна вуджим онлайнӧ, ӧні лыддьысям комиӧн скайпын. Урчитӧм кад кежлӧ йӧзыс лыддьӧны небӧгсӧ, ми зілям йӧзӧдны Контактса группаным гижӧд вылӧ ссылка, водзвыв индам тема либӧ проблема да накӧд йитчӧм юалӧмъяс, медым йӧзыс тӧдісны, мый колӧ дасьтыны. Но и сэсся сёрнитам. Кодъяс пырӧдчӧны миян уджтасӧ? Кызвыннас пырӧдчӧны сэтшӧм йӧз, кодъяс ёна вӧдитчӧны коми кывнас, и оз сӧмын матыссаяскӧд сёрнитны, а уджас используйтӧны, пыртӧны коми кывсӧ. Велӧдчысьяс кӧ школаас велӧдӧны коми кывсӧ пыдісянь. Онлайн паныдасьӧм кындзи ловъя сёрниас век пырӧдчылісны Коми наука шӧринысь литература туялысьяс. Тайӧ, дерт, сетіс позянлун пыдісяньджык туявны гижӧдсӧ. Таво топыдджыка кутім уджавны Сыктывкарса Коми войтыркӧд. Сэні, шуам, Марина Серафимовна кывтуялысь, Алёна Нестерова гижысь, найӧ тшӧтш таво лыддьысисны миянкӧд комиӧн да зэв ёна вынсьӧдісны сёрнинымӧс. Кыдзи бӧръям гижӧдъяссӧ? Бӧръям коми классика, но Коми культура шӧрин топыда уджалӧ карса землячествояскӧд, та вӧсна зілям, медым эськӧ гижысьясыс вӧліны разнӧй районысьӧсь. Например, кольӧм во, шуам, лыддим Тима Веньлысь «Трипан Вась» висьт, Геннадий Юшковлысь «Чугра» роман, Михаил Лебедевлысь «Кӧрт Айка» мойд поэма да сідз водзӧ. Таво куимысь нин паныдасьлім, сёрнитім «Зынтурун» повесть йылысь Геннадий Фёдоровлӧн, Нина Куратовалӧн «Батьяс йылысь висьт» йылысь, Павел Доронинлӧн «Парма сьӧлӧмын» помавтӧм роман йылысь. Водзӧ кутам сёрнитны «Оштӧ эн лый кыкысь» Тороповлӧн гижӧд йылысь. Сы вӧсна зэв ёна корам тіянӧс тшӧтш пырӧдчыны миян уджтасӧ. Но а менам ставыс, аттьӧ кывзӧмсьыныд, лоасны кӧ юалӧмъяс, радпырысь вочавидза. Аттьӧ зэв ыджыд, Екатерина, сёрниысь и асланыд татшӧм интереснӧй проект йылысь юксьӧмӧн. Чайта, мый юалӧмъяс кӧ лоасны, найӧ гижасны либӧ водзӧ вылӧ сетасны. Асланыс мӧвпъясӧн юксясны миянкӧд. И збыльысь кӧсъя стӧчмӧдны, ну, и шуны татчӧ, мый тайӧ вот Коми культуралӧн шӧринлӧн проектыс мед кӧть и абу быттьӧкӧ ёна выль, да, шуам, сёрнитны произведение йылысь, кыдзи ми вӧчам сійӧс школаын, но мыйын тӧдчанлуныс тайӧ проектъяслӧн, мый тані ёнджыкасӧ пырӧдчӧны верстьӧ йӧз. Наяслы окота юксьыны асланыс мӧвпъясӧн лыддьӧм бӧрын. Ӧд некодлы абу гусятор, мый кор ми лыддьысям школаын, ӧти пӧлӧс видзӧдлас миян. Кор ми лыддьысям уже верстьӧ йӧзӧн, миян видзӧдласъяс ӧд вежсьӧны. И кор пырӧдчан татшӧм сёрниясӧ, тэ верман не сӧмын ассьыд мӧвпъястӧ висьтавны, но и кывны ӧтикӧ мортлысь мӧвпъяссӧ. И ми уджалам челядькӧд, да, шуам, сійӧ жӧ культура юкӧнын, велӧдан юкӧнын, библиотекаясын, ми вермам сӧвмӧдны асьнымӧс и вуджӧдны тайӧс сэсся челядь вылӧ. Ми вермам тайӧ произведениесӧ, шуам, сідзи бурджык ногӧн рекомендуйтны, рекламируйтны. Аттьӧ зэв ыджыд, Катя. Ми чайтам, ми водзӧ мунам, медым кадсӧ не сёйны, лоасны кӧ сёрнитысьяс тайӧ тема сертиыс, ми лоам зэв радӧсь. И сетны кӧсъя кывсӧ Алёна Нестеровалы, Маршак нима библиотекаын уджалысь, сійӧ миян веськӧдлӧ краеведение да коми культура отдел юкӧнӧн, отделӧн. Алёна, тэ тані? Бур лун ставлы. Менӧ аддзанныд бура? Аддзам и кылам. И кыланныд. Ага, зэв бур. Миян тшӧтш жӧ уна звукнас проблемаяс, та вӧсна менам кутас Максим пиӧй пукавны ноутбук сайын да экрансӧ петкӧдлыны, а ме телефонсянь сёрнита. Вот татшӧм ми аддзим петан туй. Ӧні тыдалӧ демонстрация экранаыс? Пока оз, вай видлай включитны. Сейчас ме разрешениесӧ сеті. Максим, артмис тэнад? Так. Алёна, тэ пока сёрнит, а ме висьтала, если кӧ включитчас. Да, мунӧ. Максим, Алёна. Ме кута Максимлы шуны водзӧ, если кута сідзкӧ. Так, но мый. Ӧтикӧ, ме кӧсъя шуны, мый кысянь тайӧ ставыс артмис, да? Мыйла ми, ті аддзанныд экран выланыд тайӧ гажсӧ, кодӧс ми котыртім, «Коми лун» шусьӧ. Миян вӧлі татшӧм мӧвпыс. Медводз ми мӧвпалім, кыдзи и ті ставӧн, да, мед эськӧ кыпыда, гажа и мед эськӧ кутшӧмкӧ ногӧн вӧлі пӧльза Комиын олысьяслы и коми йӧзлы, и роч йӧзлы буретш жӧ, мед найӧ тӧдмасясны коми кывкӧд, культуракӧд, литературакӧд, нуӧдны сэтшӧм зэв кыпыд гаж. Ну, гаж, гаж абу тайӧ быттьӧкӧ праздник, а мероприятие, да, мероприятие. И ми кӧсйим, медым быд ногыс тайӧ ставсӧ шымыртны, быд боксянь. И шуим, мый вынъяс кӧ тырмасны, медым ми тайӧ гажсӧ нуӧдам вежон чӧж. Не сӧмын коми гижӧд лунас, тӧданныд сійӧ, 17-ӧд, май 17-ӧд лунӧ. Но мед эськӧ вежон чӧж кутшӧмкӧ ногӧн петкӧдлыны Коми муын олысь йӧзлы коми культурасӧ, да, мыччӧдны коми культурасӧ, коми кывсӧ, литературасӧ. И сразу жӧ Людмила Николаевна юрас воис тайӧ нимыс, «Коми лун», а ме сэсся куті мӧвпавны, мися, колӧ обязательно вот тайӧ коми луннас ворсны. Коми луныс, вот ті асьныд тшӧтш ӧні здук мӧвпыштӧй, да, коми луныс эськӧ кыдзи ті вуджӧданныд, ӧтлаын кӧ ми гижам. Ме видзӧдлі первой кывкудйысь, кывкудйын тайӧ эз сюр. Сэсся Ӧньӧ Лавлысь юалі, мися, мый нӧ эськӧ коми луныс сійӧ. Ме гӧгӧрвоа, да, мый сійӧ принадлежность к нации, самоидентичность вежӧртасын, да. А Ӧньӧ Лав шуис, мый тайӧ вежӧртасыс неологизмыслӧн — нациялӧн аскылӧм. И бӧрас нин ме куті Коми йӧзӧдчан керка сайт вылысь видзӧдны, юӧр тшӧтш жӧ петіс да, сэні гижӧмаӧсь: коми кывлӧн да культуралӧн шемӧсмӧдана ру. Сідзкӧ, позьӧ вот та коми лунсӧ шуны, кыдзи нациялӧн аскылӧм и шемӧсмӧдана ру. Мен тожӧ тшӧтш зэв ёна кажитчис. И ми татшӧм ногӧн, татшӧм петан туй аддзим, мый ми кутам быд пост улӧ, да, постыс. Дерт, ми, кыдзи ставӧн, нуӧдім гажсӧ ӧтуввезйын, да, сы вӧсна мый ӧні ставным пукалам гортын. Быд лун петіс куим пост Маршаковка котырын, а 17-ӧд луннас нин асывсяньыс рытӧдзыс ставнас вӧлі сиӧма тайӧ коми луныслы буретш. Так, щас видеосӧ бӧрта. А, тайӧ ог ме мыччась. Вот. И вот, Максим, водзӧ. Ме кӧсъя петкӧдлыны, вот тайӧ кутшӧм миян афишаыс вӧлі, ті аддзанныд, да, кымын миян отсасьысь вӧлі. Дерт, ми куим морта отделӧн эгӧ вермӧй бы ставсӧ, да, шымыртны отсасьысьястӧг. И татчӧ ме лыддьӧдлі медшӧр отсасьысьяссӧ. И кӧсъя шуны, мый медыджыд вӧчӧмторъяснас ме аспайысь кӧсъя индыны буретш «Би кинь» журналкӧд конкурс, нуӧдім серпасасяна конкурс, и «Фулабкӧд» дасьтӧм роликъяс. На вылӧ медъёнасӧ сувтлас, сэсся остальнӧйсӧ ӧдйӧджык висьтала. И сідз, Максим, водзӧ. «Би кинь» журналкӧд ми нуӧдім татшӧм серпасасяна конкурс. Медводз сайт вылӧ ми индім кывбуръяс, коми кывлы сиӧм кывбуръяс. Ті татӧн аддзанныд, да, миян Владимир Тиминлысь «Зарни бордъяса» медся мылаыс, юраныд тшӧтш бергӧдланныд ӧні мукӧд кывбуръяс. И шуим челядьыслы, да, тайӧ миян вӧлі сиӧма ичӧт челядьлы, садикӧ ветлысь челядьлы и школаӧ котралысьяслы, начальнӧй классӧ котралысьяслы. Дерт, вӧлі могыс, медым бать-мамыскӧд, кагульничаяс отсӧгӧн, дерт жӧ, онлайнын, да, тшӧтш жӧ, велӧдысьяскӧд отсӧгӧн, кагаыскӧд лыддясны тайӧ кывбуръяссӧ, висьтысь юкӧнъяссӧ коми кывйыслы сиӧмыслы. И сэсся сійӧ ас пырыс нуӧдасны, и кагаыслӧн чужас кутшӧмкӧ серпас. Вот тайӧ коми кывсӧ серпас пырыс петкӧдлыны. И позьӧ, дерт, вӧлі не миянлысь босьтны кывбуръяссӧ, кодӧс ми вӧзйим, а нӧшта на корсьны. И зэв унаӧн пырӧдчисны, ми зэв радӧсь, мый зэв унаӧн пырӧдчисны, 50 гӧгӧр удж локтіс миян пошта кудйӧ. И ставыс аслыспӧлӧс, и «Би кинь» редакцияын уджалысьяс бӧрйисны на пиысь 12 медбурсӧ. Максим, водзӧ петкӧдлы. 12 медбур письыс ми, вот, 12-ыс петас ӧні юньнас «Би кинь» журнал лист бокъяс вылын уджыс, а мед нӧшта на ми лыддьысьысьяс костын нуӧдім, мед медбурсьыс медбурсӧ быттьӧ корсьны, да? И онлайн сэтшӧм конкурс, комментарийясӧн мед найӧ гижасны. Аддзанныд, мый 200-ысь унджык комментарий гижисны, кодкӧ ӧтикӧд сы бӧрйӧ, мӧдыс сизимӧд сы бӧрйӧ, и сідз водзӧ. Дерт, ёна гижасисны, и лоис миян ӧтик зонка, тайӧ Усогорскысь Кирилла Т. вермысьӧн. И сылы «Коми войтырсянь» вичмис «Би кинь» журнал вылӧ подписка. А тайӧ нин тэ аддзанныд, миян окота вӧлі, ті уже гӧгӧрвоанныд, да, мый коми кыв йӧзкӧд тӧдмӧдны, кыдзи сійӧ кывбуръясын петкӧдчӧ, мед сэсся кагаыс серпасалас, «Би кинь» журналын петкӧдчас сылӧн серпасыс, а нӧшта медым эськӧ велӧдыштны кагаыс серпасасьнысӧ, да, тайӧ ичӧтик кагукӧссӧ. И миян отсасис Маргарита Белон, Коми республиканскӧй типографияын уджалысь, сійӧ дасьтіс кык мастер-класс, ролик, ӧтикыс вӧлі кань серпасас, кыдзи позьӧ каньӧс серпасавны. И миян комментарий, тайӧ пост улас, то аддзанныд, кутшӧм каньпиянӧс вӧзйисны, куим каньпиыс сразу вӧлі серпасалӧмаӧсь челядьыс. И тайӧ зэв жӧ нимкодь, мый эм обратная связь. Максим, водзӧ. Тайӧ вӧлі ӧтик сэтшӧм ыджыдтор, ыджыд юкӧн, да, сійӧ ёна ковмис нокны, сійӧ бӧрас ковмис нокны сертификатъяссӧ дасьтігӧн да ысталігӧн. А тайӧ мӧд миян сэтшӧм ыджыд уджтасысь мӧдтор. Ті тӧданныд, мый кор нуӧдам кутшӧмкӧ гаж, колӧ медым эськӧ мыйкӧ вӧлі кутшӧмкӧ презентация, мыйкӧ нимӧдны, да? Библиотекаыс ёнджыка нимӧдӧны небӧг, презентуйтӧны, а ми «Коми лун» тайӧ, да, кӧсйим нимӧдны коми роликъяс, ӧні унаӧн вӧчӧны коми роликъястӧ, тані Кӧрткерӧс пукалӧ, нӧшта висьтыштас тшӧтш жӧ, наверно, роликъяс йывсьыс, Светлана. А ми шуим, мый ми мыччӧдам буретш финн-йӧгра лабораториялысь роликъяссӧ коми грамматикалы. Найӧ ёнасӧ оз на некытӧн бергавны, а окота вӧлі найӧс буретш петкӧдлыны, коми грамматикалы сійӧмсӧ. И Алёна Николаевна, 4 минут. Ага. И нывъясыс, кодъяс уджалӧны, роликъяс вылас уджалісны и водзӧ на уджалӧны, найӧ сёрнитісны, сэсся велӧдысьяс миян, аддзанныд, Мария Валерьевна тані, и ме ачым висьтышті, кыдзи ми лыддьысянінын роликъяс используйтам, и артмис миян татшӧм сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн сёрни, и, дерт жӧ, роликъяс асьсӧ тшӧтш жӧ мыччӧдӧны. Вот тайӧ вӧлі бара жӧ, менам чайтӧм серти, ыджыд татшӧм удж. Сэсся, раз Людмила Николаевна шуӧ, 4 минут кольӧма, мукӧд йывсьыс неуна висьтышта. Ме чайта, мый ті син пӧвнад быдӧн видзӧдлінныд, да, миян тайӧ «Коми лун» сертиыс группаысь. Сы вӧсна мый, сы вӧсна и ӧдйӧджык висьтала. Максим, водзӧ. Дерт жӧ, окота вӧлі, медым лыддисны гижӧдъяссӧ, да, а абу сӧмын ас шӧра челядьыс гортаныс, а мед эськӧ и артистъяс, ті татӧн аддзанныд, да, Мария Коровина, Анна Сафронова, найӧ лыддисны кывбур, висьтъяс, асьныс авторъясыс лыддисны, Любовь Ануфриева, шуам. И весигтӧ рытнас ми «Коми лунас» чӧктім сійӧс мамъясыслы гижны, кыдзи найӧ лыддьӧны мойдкывъяс кагукъясыслы, и сійӧ водтӧдзыс, мед эськӧ найӧ лыддясны, сэсся бура узясны. Вот тайӧ аудио сэтшӧм файл, ӧні сійӧ контактас эм, позьӧ сійӧс тшӧтш жӧ включитлыны аслам кагукъяслы, асланыд уджад пыртны. Максим, водзӧ. Нӧшта, медым и сьылыштны, йӧктыштны позис, Артём Нестеров Кулӧмдінысь, Владимир Трошев, найӧ гудӧкасисны. А Анна Ардова-Ульянова да Артемий Барсуков, найӧ сэтшӧм мини-концерт весиг, ми мыччӧдім котырӧ, и выль сьыланкывйӧн тӧдмӧдісны, медводдзаысь на сійӧ юргис миян котырын, «А тулыс корӧ». Тшӧтш жӧ тайӧ, медым гажыс мед лоӧ неуна и гажӧн, да, медым ме вот кор роликъяссӧ тайӧ дасьті, но мыйкӧсӧ пукті водзас тайӧ «Коми лун» миян логотипсӧ да сідз водзӧ, роч йӧзкӧд пукалі кабинетын. И кор «Марья Мольсӧ» найӧ кылісны: «О, тайӧ Марья Моль!» И сьылыштісны весиг. Сэсся «Шондібансӧ»: «О, тайӧ Шондібан», весиг роч йӧзыс вот коми кыланкӧд сэтшӧм тӧдсаӧсь. Меным зэв аслым лои нимкодь, мый найӧ кужыштісны сьывны. Максим, водзӧ. Нуӧдім нӧшта Семён Горчаковкӧд мастер-класс, тайӧ, тӧданныд, тайӧ артист, шылада-драма театрын уджалӧ, и сійӧ сёрнитігас меным медбур, меным медъёна кажитчис сэтшӧм мӧвп, ті ставныд уджаланныд челядькӧд, мӧвпыс кажитчис, мый кагукыслы оз ков навязывайтны, кыдзи лыддьыны гижӧдсӧ. Сы вӧсна мый асьным, да, сэтшӧм миян неыджыд грек, кагукыслы шуам: вот тадзи, татӧн гораджыка лыддьы, татӧн гортӧм, татӧн интонацияыс татшӧм, татӧн там мӧд пӧлӧс. А сійӧ шуис, колӧ кагукыскӧд эськӧ гижӧдсӧ лыддьыны, но осознанно мӧвпсӧ гижӧдыслысь сыкӧд проговоритны, медым сэсся кагаыслӧн аслас прочтениеыс чужас. Мед сэсся кагаыс ачыс нин гӧгӧрвоас, татӧн колӧ ньӧжмыдджыка, татӧн колӧ гораджыка, татӧн кыпыдджыка, и сідз водзӧ. Сы вӧсна сылӧн лоӧ аслас серыс, вот тайӧ лыддян серыс. Мен тайӧ мӧвпыс медъёна кажитчис. Сійӧ миян сайт вылын эм вебинарыс, верманныд пырны да видзӧдны. Ага, всё. Максим, давай ещё следующий слайдыс. Максим, водзӧ. Тайӧ миян «Радугакӧд» вӧлі конкурс, сайт вывті челядьыс гуляйтісны и вочавидзисны юалӧмъяс вылӧ, тшӧтш жӧ ӧти вермысь лоис 17 мортысь, водзӧ. Максим, водзӧ. Максим, водзӧ. «Шуда котырлы» ыджыд аттьӧ, пырӧдчыліс тшӧтш жӧ гажас, водзӧ. Максим, водзӧ. Неыджыд ворсӧмъяс нуӧдім, вот тані асьныд ӧд и видзӧдлӧй, кор ті чужинныд. И шуам, повтӧм муспоз, бур югыдан и сідз водзӧ артмисны. Вот 100-ысь вылӧ комментарий тшӧтш жӧ вӧлі гижӧмаӧсь, зэв уна рочьяс пырӧдчисны, тайӧ артмис тшӧтш жӧ миян, ме чайта. Водзӧ, Максим. Сійӧ вӧлі воддза слайдыс, семья лункӧд йитім, да, а тайӧ нин музей лунӧ йитім тшӧтш жӧ, пырӧдчисны нималана йӧз, и найӧ гижисны, кутшӧм радейтана небӧг, дона, медшӧрыс дона небӧг налӧн полка вылас, домашньӧй библиотекаас. Водзӧ, Максим. Дмитрий Шатохин, Елена Козлова, Максим, водзӧ. То тайӧ миян результатъясыс, предварительнӧй, кор миян вежоныс помасис, зэв жӧ ыджыд просмотрыс вӧлі, лайкъясыс, репостъясыс, комментарийясыс и сідз водзӧ. 27 мероприятие нуӧдӧма лоӧма. Максим, водзӧ. И бара водзӧ. Тайӧ кык слайд вылас ме нин петкӧдлі, мый бӧрас газет-журнал листбок вылын петіс, Комиинформын, Коми гор радио и Юрган тшӧтш жӧ миян йылысь сёрнитіс. Зэв ыджыд аттьӧ, зэв ыджыд аттьӧ, коді миянлы отсасис, и водзӧ кутам ёртасьны. Аттьӧ зэв ыджыд Алёна Николаевналы. Дерт, 27 мероприятие йывсьыд висьтавнытӧ эм мый, кодӧс нимсянь, да. Но ме чайта да, мый миян уджъёртъяслы кӧ лоас интереснӧ тайӧ вот опытыс, да, наяс вермасны видзӧдлыны миян сайт вылысь, либӧ жӧ ВКонтакте, кытӧн миян ставыс тайӧ пуктӧма нин. И медым кадсӧ не сёйны, ме кӧсъя сетны кыв Кӧрткерӧслы, миян связь вылын Светлана Владимировна Ивашова, тайӧ Лебедев нима Кӧрткерӧсса шӧр библиотекаын главнӧй библиотекарь. Наяслӧн тоже зэв интереснӧй проектъяс, зэв интереснӧй аслыспӧлӧс аддзӧмторъяс, и чайта да, буретш Светлана Владимировна та йылысь и висьтыштас. Кывзам тіянӧс. Ставныд видза оланныд, ме тӧда, мый коми урокъяс нуӧдӧны ӧні уналаын. И ми аслам библиотекаын тоже сійӧс пыр нуӧдім, колян восянь нин йӧзыс волісны быдсямаыс, ёнджыка гырысь йӧз, челядь эз вӧв, зэв лёк, и чина йӧз. Видимо, коми кывсӧ велӧдны кӧсйӧны наяс, кодъяс уже мыйкӧ тӧдӧны нин, или удж сертиыс колӧ. И вот тайӧ онлайн уджалігӧн ми гӧгӧрвоим, мый миянлы тайӧ коми урокъясыс оз тырмыны. И вӧчим сэтшӧм удж, мый гижим ичӧтик, ичӧтик роликъяс, кӧні ми висьталам правилаяс йылысь, кыдзи бы сёрнитны комиӧн, заводитны, кыдзи сёрнитны комиӧн, и коді тӧдӧ нин коми кывсӧ, водзӧ сёрнитны. Медводдза урокыс вӧлі сиӧма кык шыпаслы, ӧ да и, а мӧд урокыс дж, тш да дз-лы. Ная зэв ичӧт роликъяс, сы вӧсна мый ВКонтакте йӧзыс радейтӧны видзӧдны этшаника, но мед интереснӧ вӧлі. Ме эг думайт, мый татшӧм лоӧ популярнӧй тайӧ урокъясыс, зэв любӧ, мый вӧвлісны уна отзыв, мый йӧзыс видзӧдӧны, мый йӧзыс аслыныс страничка вылас кольӧны, и лоис сэтшӧм интереснӧй открытие, мый тайӧ урокъяссӧ кутісны корны школаын велӧдчысьяслы велӧдысьясыс. То есть класснӧй руководитель, даже абу коми кыв велӧдысьяс. Именно асланыс страница вылын или челядьыслы кутісны петкӧдлыны тайӧ ичӧтик роликсӧ. Шуӧны, мый татчӧ наяс ёнджыка тӧдмалӧны коми кывсӧ, чем урок быдӧн. Гашкӧ, тайӧ мый коми как государственнӧй велӧдӧны, сійӧ значитӧ. И ещӧ вӧвліс зэв уна отзыв Россиясянь, абу Республика Комисянь, а Россиясянь аслым. Мый йӧзыслы татшӧм роликъясыс кажитчӧны, мый наяс дженьыдӧсь, мый наяс ёмкӧйӧсь, мый наяс пыртӧны оз уна материал, и йӧзыс вермӧны аслыныслы повторяйтны сійӧ урокъяссӧ и велӧдны куш дзоляник тор. А получается, мый если кӧ тайӧ дзоляник торсӧ велӧдны, то есть частичнӧя, пыр торйӧн, торйӧн, кусокъясӧн, то артмӧ ыджыд, ыджыд коми кыв. Сы вӧсна ме думайта, мый тайӧ «Говорим по-коми» ми уроксӧ кутам нуӧдны водзӧ, хоть и заводитам уджавны не онлайн, татшӧм роликъяссӧ кутам петны и в плане, мед сійӧ шуан тадзи рочӧн, миян ӧні вообще онлайн лагерь челядьлы, онлайн площадка, и в плане миян велӧдны коми ичӧт челядьӧс тоже сёрнитны комиӧн, роч ичӧт челядьӧс или мукӧд кывъя ичӧт челядьӧс тоже сёрнитны комиӧн, и наяслы татшӧм роликъяс петны. А сідзжӧ сёрнитам, ӧні тоже заводитім гижны легенды и предания миян комиӧн жӧ, вот тайӧ челядьыслы жӧ. То есть медым лыддьыны не сказка рочӧн, а лыддьыны миянлысь легендаяс да преданияс. Сэк наяс челядьыс тшӧтш жӧ подув пуктасны, гашкӧ, радейтны кутасны ассьыныс коми мусӧ. Сэсся тырмас. Аттьӧ зэв ыджыд, Светлана, медся зэв ыджыд да медся ёмкӧя, и медся стӧча, и медся коланлунсӧ. Сы вӧсна мый ме соглас Светланакӧд, и видзӧдӧм пыръяс, кыдзи Кӧрткерӧс, кыдзи Кулӧмдін и мукӧд миян уджъёртъяс ӧні пырӧдчӧны ёна ичӧтик видеоясӧ. Тайӧ правильнӧ, сы вӧсна мый тайӧ зэв интереснӧй тор. Эм кӧ кодлӧнкӧ чуть-чуть содтыштны, верма сетны некымын здукӧн тайӧ сёрнитӧмъяс дорас, сы вӧсна мый миян коли 3 минут, и медым выльысь не пырӧдчыны сёрнияс, ме чайта, да ми кутам сигӧртны миянлысь талунъя сёрнитанлунсӧ. Эм кӧ кодлӧнкӧ мыйкӧ шуны пара кыв, включитӧй микрофон и висьталӧй. Содта, мый сентябрын ми мӧдам лабораторияӧн бара таво Ижмаӧ. Так что пырӧдчӧй ставныд, кор письмӧясыд тіян воасны, китӧ лэптӧй и мунамӧй ӧтвылысь. Став бурсӧ. Да, тайӧ вӧлі реклама. Зэв бур. Окей, звуктӧ отключитӧй. Да, Светлана, тані включитчис. Сыктывдінсӧ кылад? Да, кылам, кылам, Сыктывдін. Кылам. Зэв ыджыд аттьӧ, ага. Зэв ыджыд аттьӧ, но оз тыдал, да? Миян чужисны выль мӧвпъяс. Ижмаад ми обязательно ветлам. Но и став бурсӧ тіянлы. Но мый, ёртъяс, зэв ыджыд аттьӧ тіянлы, мый пырӧдчинныд сёрниӧ, кутам лача водзӧ ёртасьӧм вылӧ, и бӧръя пом кӧсъя пасйыны, мый коми кыв — тайӧ Коми мулӧн бренд. И кутас-ӧ юргыны да кыдзи кутас юргыны йӧз сёрниын, таын и миян культура да велӧдан юкӧнъясын уджалысьяслӧн, СМИ-ын да наукаын зільысьяслӧн зэв ыджыд пай. Буретш ми, чужан кывлысь сӧстӧмлунсӧ видзысь-кыпӧдысьяс. Тайӧс пыр колӧ кутны тӧд вылын. Бур, мый миян эм позянлун талун ӧтуввез площадкаяс вылын сёрнитны та йылысь, юксьыны ӧта-мӧдкӧд майшасьӧмъясӧн да юксьыны вермӧмъясӧн. Кута лача, мый и водзӧ вылӧ лоӧ окоталун пырӧдчыны татшӧм сяма сёрниясӧ. Виччысям тіянсянь вӧзйӧмъяс, талунъя гӧгрӧс пызан серти ысыны позьӧ миян пошта вылӧ. Аттьӧ быдӧнлы, мый аддзинныд кад да пырӧдчинныд уджӧ. Эскам, мый регыдъя кадӧ олӧмыс вежсяс бурлань и позяс аддзысьлыны не сӧмын ӧтуввезйын, но и син на син. Став бурсӧ, дона уджъёртъяс, выль аддзысьлӧмъясӧдз.